Bondzor, es ami. E ben, quenta ioua, quenta ioua n'en dei di Chandzerman, dao, avoué a Dent Blanche, a Maya, e poué tota a reista. Bon, oui, lor, l'é un po, l'é pa mei tan deran choé, ma l'é dzen acheban. E ben, comen vo je baté? Espéro que en 2024, i va fran bien pou tui. Avoué a santé, a chenda, comme dion e Fribourdzé. E poué pouaré esta bramen de patoué, chouri bien, dao. E poué continua de choutini sta ouenga que l'é interessanta. E poué que l'é ita parlà e drovaoui di pacha meua 50 générations. Portâ-vo bon. A rever.